Botonula ta modudelo wapitana, pohumaya mayi odelo parmanu Allahuta'ala to delomo Qur'ani odiye tingohula paniniyo. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Debo leliyo mao ta modudelo wapitana ito mongila bota letiyo lo ta momate tawu. Wawu polita hepotombalita lo tuba ito botonula ta mongilu mao u mohuwoa. Iyo odito sikisaliyo pohumaya mayi odelo parmanu Allahuta'ala to delomo Qur'ani odiye tingohula paniniyo. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Debo leliyo mao tutuliyo tutu mongilu u mohuwoa wawu u motopu wawu u mohumbunga wawu ngodayanga bo najisi amali lo lati, wawu walahi mao limongoli u odito boyito, alihu potolunto utuni. Wawu to boyito bayaliyo boyito botonula hipa-hipaliyo lo u hitingo-tingohe u dila o nyawaliyo hepohutuliyo. Humaya mayi odelo arababu wawu antu-antunga wolo wawu tulali. Wonu ma mo'odungohe mola tingohiyo yito ma olipata mola limongoliyo Allahuta'ala. Iyo odito olo sikisaliyo laba-laba tutu moleta wawu ma yilohutode. Teto boyito ma bolo himata-matanga lo maobutiyo tumoniyo. O ma himopota mayi mata boyito bo duhu wawu lala wonu mulayi wode lambuta dudula'a. Wawu wolo u hemodudulapata tunggu limongoliyo wawu boli hepanuwoliyo mao lo tombaha jilidi lo tulu lo naraka. Teto ti Muhammadi yito lohintu to Jibra'ilu waliyo tawu lo Jibra'ilu ma wolo dusa lo ta odiye botiye. Iyo bolo wama lo Jibra'ilu Muhammadi, ta odiye-odiyelo ta durhaka to Allahuta'ala, wawu dila lohutu lodudu'a parmanu Allahuta'ala, wawu dila lohutu mola u pilomarentaliyo. Wawu polonteto mao timongoli yito ma mola lodungga olo ta dadatala ta he to padenga laba-laba lo tutu motanggala. Wawu padenga boyito bo tulu huli-hulilamenga. Iyo, ati timongoliyo yito ma hepohumbala lo padenga tulu boyito. Teto ti Muhammadi yito lato lohintu to Jibra'ilu waliyo ta poponu wawu lo Jibra'ilu ma wolo dusa lo tawu kekenge botiye, iyo bolo wama lo Jibra'ilu waliyo Muhammadi, ta odi-odiyelo tawu kekenga mola wali mobuntunga wolo mongowaliyo duduluwo, iyo odiye sikisaliyo. Wawu polonteto mao timongoli yito ma lolodungga malaikati ngota mayito mobayaliyo. Wawu ma bolo mo'ohe lakuliyo wawu suwaraliyo yito bo pohumaya mayi debo odelo bulonggode. Wawu matoliyo mohuwaliya yito pohumaya mayi debo odelo palata duno bunga. Wawu dihu-dihu tunggudu ngoputu hitango-tangowa wawu tunggudiyo boyito bo tulu huli-hulilame. Iyo teto ti Muhammadi yito ma yilohe wawu hilumohela lo'onto mao laku lo malaikati boyito wolo tunggudiyo boyito. Teleponu popohama mao ngota ngokikia wawu popodutuwo mao to tutuo huidu molanggata. Iyo moli mahu odelo wahu huidu boyito. Iyo odiye mola bisaliyo lo tunggudi boyito. Tasbih malaikati boyito odiye tingohula paliyo. Subhanal mustaqim man da'ahu subhanal azim. Debo lele mola he'eya lo mu'omayi ngobuta o ta mohile mola du'a oliyo. Wawu boli mola mahe'eya o sipati laba-laba lo uda-uda'a. Teto ti Muhammadi yito ma lohintu to Jibra'ilu waliyo ta poponu wawu lau Jibra'ilu, tatonu pongo tanggu lo malaikati botiye. Iyo bolo wama lo Jibra'ilu waliyo Eya'u Muhammadi, ta botiyalo malaikati tangguliyo Munkar wa Nakiru, ta mola mohintu wa totonula manusiya. Hile melo bunga'o to kuburuliyo. Iyo bolo wama li Muhammadi wololo u molayi moliyo boyito. Iyo bolo uwa mola li Jibra'ilu, Muhammadi, odiye u molayi boliyo, uwaliyo, tita Eyamu, tita Nabimu wawu agamamu, wawu agama tonu agamamu? Wawu wolo imamumu wawu ode utonu kibulatumu wawu tatonu tatumu? Wonu de'u ma otameta ma'o tonu-tonu yintuwaliyo boyito, iyo ma ohuliyaliyo lo mola tungguliyo boyito. O ma mohe, o ma mohulo mola ito to tihulaliyo. Iyo bolo uwa mola li Muhammadi, uwaliyo, wu Jibra'ilu, wololo u polameta boyito? Iyo bolo uwa mola li Jibra'ilu, uwaliyo, Muhammadi, u odiye u polameta, otutuliyo tutu Allahuta'ala Eya'u, Nabi Muhammadi Nabi'u. Wawu agama Islamu agama'u, wawu Qur'ani imamu'u, Kabatullah kibulati'u, wawu tonulata Islamu mongowutata ola'u. Wonu ma otameta ma'o lo u odito boyito, ohi wongguliyaliyo mola tunggule boyito. Teto poli ti Muhammadi yito mola losalamu mola to malaikati Mungkar wa Nakir boyito, mola tuluwahe liyo mayi salamu li Muhammadi. Wawu lonteto ma timongoliyo yito ma ma'o lodungga malu'a bangge tuwawu moputi'o lakuliyo wawu ma bolo hila-hilahi pala layi lo malu'o boyito. Iyo tonula tilala hepala layi lo malu'a to delomo duniya botiye, mayito to malu'o boyito. Wawu suwaraliyo to u ma mokukuyu'u yito bo mo'olola wawu mo'ohuta. Wawu lunggongiyo lo malu'o boyito mola wunggu-wunggula to u opituliyo hulunga to tibawa mayi lo Arasi lo Allahuta'ala. Wawu hemodewo mayi lo tasbihi odiye tingohu lapaliliyo. Subhana man tusabbihu lahu at-tuyuru fi asyjariha, subhana man tusabbihu lahu al-wuhusyu fi falawatiha. Debo boliliyo ma'o mola Maha Eya titalotita ta motasbihi mola oliyo, de'u mokukuyu'u mola malu'o to delomo duniya. Tonula biluloaliyo to huta ayu-ayuwala. Wawu mola Maha Eya ma hipotasbihiya mola tonula u biluloaliyo. Teto ti Muhammadi lohintu to Jibra'ilu, uwaliyo, wutata ola'u Jibra'ilu, malu'a tonu utiye botiye? Iyo bolo uwa mola lo Jibra'ilu, Muhammadi, utiyelo malu'a momula-mula malu'o to delomo duniya, iyo wonu de'u tiyo ma mopo'abe mola lo polipiyo. Wawu ma mokukuyu'u, iyo ma tonggo kukuyu'u mola tonula malu'a to delomo duniya. Poli lonteto ma timongoliyo yito ma ma'o lodungga malaikati ngota ma bolo mo'ohe lakuliyo, polipiyo ngotuwali Wawu ngotuwali yito bo api-apitolo tulu wawu hemodewo mayi lo tasbihi odiye tingohu lapaliliyo. Subhana man allafa bainas salji wan nari, ya man allafa bainas salji wan nari, allif baina qulubi ibadikal mu'minina ala ta'atik. Debo boliliyo ma'o mola Maha Eya lopowali mayi ola uloni wolo ta lotu lo talu wawu lotu. Wawu lonteto timongoliyo yito ma ma'o lodungga malaikati ma bolo mo'ohe lakuliyo. Teto timongoliyo yito ma lohintu ma'o to Jibra'ilu, uwaliyo, wutata ola'u Jibra'ilu. Teto tita polo tanggulo malaikati botiye? Iyo bolo uwa ma'o lo Jibra'ilu, Muhammadi, ta-ta botiye lo malaikati tangguliyo Mika'ilu. Wawu tiyo-tiyolo ta'uwa lo malaikati to idalo ma botiye. Wawu tiyo-tiyolo ta mopowali mayi lo didi wawu bulonggodu. Wawu ilato wonu ma popo'abiyo mola polipiyo ma bawulo olowala. Yito ma mowali lomola didi wawu ilato, wonu poli to oloyihi ma mowali lomola bulonggodu wawu ilata. Wawu poli wudata lo tiri butuwa lo didi boyito, iyo otawaliyo lo malaikati boyito. Poli lonteto ma timongoliyo yito ma ma'o lodungga auhu tuwawu laba-laba lo tutu motanggala, teto ti Muhammadi lohintu to Jibra'ilu. Wu ta ilo ponuwa ola'u, auhu tonu utiye botiye? Iyo bolo uwa ma'o lo Jibra'ilu, utiyelo auhu